Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM. Porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale'müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai vierno'uluwai sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. La EPS indígena Anas Wayuu sigue visitando a sus pacientes en las diferentes clínicas y hospitales de la mano de Isho, el cardenal de la salud. En esta oportunidad, desde Barranquilla, Clínica San Martín, estamos con los que brindan y reciben la atención, llevando alegría y mensajes de salud y buena energía. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüinjatüin tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu otta müsia sütüma tü a'walakajütkat pütchi yaa Maiko'ujee. So'u ka'ikat tüü, tü EPSIkat Anas Wayuu ayatsü waraittüin sünain achajawaa nachiki na wayuu sümaajanakana sulu'upünaa tü e'reje'erüleekat chaa wattapünaa. Otta müshi Isho, eeshi sümaa sünain alü'üjaa talataa namüin na ayuuishiikana sünain asakaa na wayuukanairua chaa Warankiijee sulu'u tü Clínica San Martín. Eeshi nia sünain talatüin saa'in wayuu wanaa sümaa shi'rüin nia so'u ka'ikat tia. Hablamos con la concurrente de la Clínica San Martín. Tü palajatkat pütchi waapüinjatüin natüma naa'inrua médico anajakana naa'u na ayuuishiikana we'ipajee wayakana sulu'ujanakana Anas Wayuu Warankiijee, süpüla jütüjaanüinjatüin jaa'u jamüin nakuaippa na ayuuishiikana sulu'u eere naya wane'ewai sükua tü e'reje'erülee chikat Warankii. Mi nombre es María Auxiliadora Hoyos, soy concurrente en la ciudad de Barranquilla. Actualmente estamos en la Clínica San Martín. Estamos haciéndole acompañamiento a una preescolar de 5 años con una impresión diagnóstica de un meduloblastoma. Paciente que está siendo manejada en este momento por CECAC, Clínica San Martín. Aquí ingresa con un cuadro clínico de una ISO. Actualmente, este paciente con buena evolución, está pendiente el manejo de quimioterapia y radioterapia, siempre haciéndole acompañamiento a nuestros pacientes, que lo hacemos con todo el corazón. Anuu aka sünüiki tü doctorkat shi'ipajee joo tü pütchikat tü sülü'üjakat achiki. Sünülia María Auxiliadora Hoyos, shiaka shia tü anajütkat naa'u na ayuuishiikana Warankii je maa'ulu yaa, ana'awai sulu'u tü Clínica San Martín, müsü shia. Eere weirakaain namüin wane wajapulu'usü maa'ulu yaa wane jintulu, motsoirua ja'raliirua juya. Eere wane wanülüü sünainsü meduloblastoma jünülia, sünainsü shikii. Otta shia maa'ulu yaa anuu sulu'u wane sa'atajee tü Clínica San Martín, CECAC jünülia, napülajatü na wayuu ayuuishiikanairua sulu'upünaa neipüse ne'irukulu'upünaa. Tü ayuulii kojutsükat tü kapüleesükat ma'i maa'ulu yaa, müshi na eekat. Anuuyaajee shia tü jintutkat anasü, aa'injatü quimioterapia otta radioterapia jümüin. Wanajaa aa'uchi shia süpüla sotüinjatüin waa'in tü sukuaippakat, jamüinjatüin tü a'yataaikat sümaa süpüla anainjatüin shia watta ka'i. Müsü tü doctorkat so'u ka'ikat tüü jümüin. La movilidad es el derecho que tiene todo afiliado a permanecer en la EPSI, en el régimen contributivo. Para ejercer derecho de movilidad, usted debe estar en estado activo en la EPSI, permanecer a los grupos A al C en el Sisbén categoría 4 o hacer parte de un grupo de población especial, demostrar vínculo laboral temporal o permanente en ejercicio de una obra o labor. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Jüpüla ju'wanajaanüinjatüin tü jukuaippakat, müin aka ji'yataashire, nnojolire ji'yataain paala. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, eeshii jüpüla jikerotüin julu'umüin tü pütchi contributivo münakat, müin aka jüntüle jünain na'yatawaa, alateenneena jia yala'aya ne'e, müin aka eetüjülire jia sümaa tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jünain tü grupo A jümaa C, münaka sulu'u tü Sisbén sümakat alijuna, otta müsia julu'ule jia wane listado censal julu'u wane mma nümaa wane autoridad eere jia wane'ewai jukua. Che'ojaaka ne'e jümüin, akaraloukse ne'e ji'yataain otta ji'yataale maa'ulu yaa. Los pacientes tienen la palabra. La mamá de Angelimar nos habla del tratamiento de su hija. Je müinma'a yaa anuu nanüiki napüshi na ayuuishiikana, ne'e jamüin na'yataaya namaa wane'ewai nakua na ayuuishiikana, na nachooinkana, napüshikana yaakana sulu'u tü clínicakat so'u ka'ikat tüü. Este, ahorita por los momentos nos encontramos aquí en la clínica San Martín. Yo soy la mamá de una princesa que se llama Angelimar González. Y bueno, por los momentos ella se encuentra muy bien, evolucionando. El mes de noviembre todo empezó, todo esto recorrido que he hecho con ella. Y en mes de enero fue que se diagnosticó que ella tenía un tumor en su cabecita, pero gracias a Dios fue extraída, se hizo cinco cirugías, ella tiene una válvula puesta y bueno, ahorita su diagnóstico es meduloblastoma, pero confío en Diosito que así ella va a salir, así como ella salió en esos tiempos tan difíciles cuando de su cirugía, así ella también saldrá de ese cuadro. Y estoy contenta y agradecida con la EPS Anas Wayuu por su gratificación de su ofrecimiento en todos los beneficios que hemos recibido de parte de ellos. Y le pido a Diosito que sea guiándole a cada personal, su director o sus doctores, que le dé mucho sabiduría y entendimiento y que cada día sea mejor. Agradecida primeramente con Dios y con todos ustedes, porque sin ustedes no hubiese sido posible. Y a los doctores de aquí, de la clínica, los oncólogos, el neurólogo especialmente, al doctor Ediberto Arias, allá en Maicao, que pronto nos iremos a ver. Anuu aka sünüiki joo shii wane jintut, talatsü ma'i taya sümaa tü EPSI-kat Anas Wayuu, süka jamüin, saapüitpain wane akaaliijaa tamüin süpüla tantajatüin yaamüin otta müshii palajanale Maleiwa saa'u anainjatüin tü tachonkat, süka jamüin, ni'itaain kasa anasü nekiiru'u na kajapulu'ukana shia ya'aya süpüla anainjatüin shia, talatüinjatüin saa'in tü tachonkat, müsü shiakat so'u ka'ikat tüü, süka jamüin, sütalatüle müle'uin tü kasa naapakat namüin na kajapulu'ukana shia süpüshua, makanakana oncólogo, nefrólogo, kajapulu'ukana tü tachonkat, taapüin wane pütchi analu'ut nümüin chi doctorkai Ediberto Arias, cha'aya Maicao, ale'ejeena waya palitchon ka'i. Sünülia shiaka, anuu taya sulu'u clínica San Martín, taya shiika tü jintutkat Angelimar González, wane jintut ayuuisü, wane ayuulii sulu'u shikii. Tü jintutkat anuu shiaka, yaatüjülii taya noviembre juyakat tiainka, joo enero o'ulüinkana juyakat, tütüjaanakat o'u tü wanülüü jünainkat. Anuu taya jimatiraain jümaa yaa'aya, talatsü taya sümaa süpüshua tü kasa anasü ni'itakat Maleiwa sünainjee tü a'yatawaakat namüin na wayuukana yaakana, kamaain taya ya'aya Barranquilla, palitchon ka'i, aneerü tü tachonkat, ta'itaain najapulu'u Maleiwa, talatsü taya sümaa. Süka jamüin, anuu'uya shia, wayuuweerüja'a tachon, müsü taya aka te'rüin shia, ajapulu'uusü natüma na alijuna atüjakana süpüleerua tü wanülüü jünainkat, meduloblastoma münüsü müinma'a tü wanülüükat. Müinma'aya shia, anuu, anuuweerüja'a, müsü taya, talatsü taya jümaa. Ataapüin analu'ut namüin napüshua'ale na wayuu a'yataakana sulu'u tü EPS-kat saa'u na'yataain, nounajüin otta jülüjain taya naa'in waneepia yaakat alu'u taya, müsü tü wayuukat müinma'aya Barranquilla sümaa süchon. La atención integrada de las enfermedades prevalentes de la infancia, AIEPI, desde su componente comunitario a través de herramientas sencillas y de bajo costo, buscan mejorar el cuidado, reducir la aparición y gravedad de las enfermedades prevenibles y la atención del recién nacido y los niños y niñas menores de 5 años, también las mujeres gestantes en el hogar y la comunidad, para lograr su sano crecimiento y desarrollo. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Süpüla wanaawainjanain na tepichikanairua, süpüla katsüinjanain suulia watta saalii wanülüü nanain na motsoyuunuukana sünain tü a'yatawaa AIEPI münakat sünainjee süpüshua tü a'yatawaakat otta müsia mapüleeinjatüin jia napüleerua na eiyuukana, ashiikana süpüla aa'inmajaa na jo'uuyuukanairua. Tü juulijatü eejai mayeinwaa, juulijatü eein wane mojushiikana namüin sünain watta saalii wanülüü eekat maa'ulu yaa nanainjee na jo'uuyuucheinkana, jemeishiikana, eekai jo'uuyuuin suulia 5 juya, jieyuu ipuonnuu otta müsia anainjatüin miichipa'a, müle'uyuuinjanain na jo'uuyuukana otta anainjanain naya sütüma. Vilma Castillo y el papá de Ilsa Sardo también nos cuentan su experiencia. Yaa julu'ujee Clínica San Martín Barranquilla, anuu nanüiki wane'eya'asa süpüshi wane ayuuisü, Vilma Castillo, süshi tü jintutkat Ilsa Sardo. Eejeere naküjain tü nakuaippakat sünain jamüin naya sulu'u tü clínica maa'ulu yaa. Tanülia Vilma Castillo, juwala taya María Altagracia Castillo Morales. Anshii yaamüin yaa wanaa jüchijawaa, warecuperajüin tü la salud. Tü tawalakat, ashataasü, ashataasü waa'inru'u, ashata'alayaasa. Na médicokana naainjüin tü pruebakat, naainjüin tü antüna nainrua wane mojusü jünain, que a'itaanüin tü wane quimio münüsü. Yaasü taya waneepia jümaa tü tawalakat, jiaka nojotsü jatamain, yaasü yaa jukuletüsü waneepia. Taa'inrüin kasaka jüpüshua jümüin, ashiitüsü, jaa'inrüin tü wane necesidadkat, o'oojüsü yala'aya, pero anashaana sünain atendeejünüin, atendeejünüshi waya jütüma napüshua'irua, tü enfermerakat, tü doctorkanairua, tü ala'ajakat yaa, jusi tü a'ikajaakat eküülü. Anasü tü tawalakat, gracias a todas las personas que han sido instrumento de nuestro Dios Todopoderoso. Mi nombre es Luis José Sardo y el de mi hijo es Itzat Sardo. Bueno, aquí estamos muy felices con la atención que hemos recibido de parte de Anas Wayuu aquí en la Clínica San Martín de Barranquilla, dándole las gracias a Dios primeramente por esta empresa que se ha portado muy bien con mi hijo, pues lo han atendido muy bien desde que llegamos, haciéndole sus exámenes y está al pie de la letra los doctores siempre pasando para verlo y ha sido muy satisfactoria su evolución. Muchas gracias. Hoy estuvo Isho por aquí también, el Cardenal Guajiro. Anuu sünüiki Vilma Castillo, chaa sulu'ujee Clínica San Martín soo'opünaa sukuaippa süchon sünain talatsü shia saashin otta aapüsü analu'ut sümüin nümüin Maleiwa otta sümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu saa'u joolu'u sükettaajüin tü ja'yaakat sümüin tü süchonkot, eere shia ayuulin maa'ulu. Anuu tachon ayaleraasü süka jamüin naa'inmajüin waneepia na kajapulu'ukana shia yaa, na doctor atüjakana süpüleerua tü ayuulia sünainkat müinma, aapüsü taya analu'ut sümüin saa'u anaitpain tachon, müsü tü jietkat Vilma Castillo sulu'ujee Clínica San Martín Barranquillajee. La EPS indígena Anas Wayuu cuenta con un programa de nefroprotección que garantiza a través de su red prestadora la atención de los usuarios con hipertensión o diabetes. Un equipo multidisciplinario compuesto por medicina interna, nefrología, psicología, nutricionista, servicio de laboratorios y entrega de tratamiento, brindando cambios en el estilo de vida con la finalidad de prevenir la aparición de la enfermedad renal y evitar sus complicaciones. Sulu'ujee tü EPSI Anas Wayuu, eesü wama'ana tü programa Nefroprotección münaka, jüpüla pansaainjatüin sukuaippa tü e'rajaanaakat apüna na wayuu suukalakana nasha, ayuuikana naa'in, eere eein napüshua'ale na atüjashiikana süpüleerua, makat tia medicina interna, nefrología, psicología, nutricionista, otta müsia süpüla jiyu'nnüin nasha jünajünüin waneepia süpüla lotüin nakuaippa anainjanain naya süpüla saja'ttapa tü anainjanain naya otta süntünajatü aa'u waneepia tü wanülüükat sünainjee nüchü otta sünain nüpana wane wayuu müin aka nnojoire niisalajaain. Isho estuvo presente en la visita y esto fue lo que dijeron los usuarios al verlo con su color rojo brillante y sus abrazos alentadores. Anii yaa Isho, Warankiijee sünain waraittaa, sünain ee'iyataa talataa aa'in namüin na wane'ewai nakua na ayuuishii sulu'ukana tü clínicalüirua Warankii. El cardenal guajiro es el rey guajiro porque ahorita mismo está en vía de extinción porque es poco que lo vemos. Ahorita él se muestra solo, pues, en lugares que no hay muchas personas porque lo buscan mucho más que todo para llevárselo para otro lugar porque él es muy lindo. Bueno, el rey guajiro también es un animal específico porque él representa más que todo nuestra cultura, él es como un rey, un animal que nosotros queremos mucho porque él es el más lindo que tenemos en La Guajira. Iisho o'unüshi sünain analaa namüin na ayuuishiikana, waraittüshi namaa wane'ewai nakua na anajüliikana, na ayuuishiikana sümaa talatüin naa'in, eere nii'iyatüin asirajüin na tepichikana, na ayuuliikana, na müle'uyuukana sulu'upünaa tü clínicalüirua Warankii. Süka jamüinjatü saa'u Iisho wane wüchii aküjashi sukuaippa tü mmapa'akat süpüla anainjatüin shia, aneerü juya. Aka jooni müinma aküjashi namüin na wayuukana, jalia jia, jaa'inmajiraapa. Talata jia. Anteerü kasa anaa jümüin, anale jia, pansale jukuaippa tü münakat jümüin natüma alijuna doctor, müshi niakai maa'ulu yaa sünain waraittaa sulu'upünaa tü clínicalüirua eere eein na ayuuishi wamaajanakana sulu'u yaa Warankii. Talatshii ma'i na wayuukanairua nümaa, süka jamüin, nii'iyatüin tü a'yatawaakat sünain lotüin sukuaippa, pansaain sukuaippa shi'ipajee tü EPSI-kat Anas Wayuu. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y, por supuesto, a ustedes, nuestros oyentes, por estar conectados con el programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud y recuerden, juntos gestionamos salud. Anayaawatse joolu'u, walemüyuu, ni'wairümayuu, jaapüitpain tü pütchikat so'u ka'ikat tüü joo tü nalü'üjakat nanüiki na wayuu chakanairua, ayuulin achon wattapünaa, o'unakana süchiirua shii'iree anaa süpüla anainjatüin nachonnii wane'ewai nakua. Anayaawatse tü a'walakajütkat pütchi Olímpica Estéreo, süka jamüin, jaapüin tü pütchikat su'walakajüin shia otta müsia tü yootookat sütüma tü EPSI-kat Anas Wayuu. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.